واجہ پورا ترا چون، تو پریشان ئے؟ منا واجہ خواہشے ہستے۔ اچھا، خواہشے؟ او، منی خواہش ہر کس پورا کم، آئیا لک کلدار دیاں۔ او، لک کلدار چہ باز۔ منی پورا کناں، تئی خواہش اچی؟ منی خواہش ہمیشے، منا 2 لک کلدار بدے گوں۔ 2 لک کلدار بدے، پدا لک کلدار تو منا دیاں؟ پھر آ لک بچیا، یہ چون کنے؟ آئی ء واجہ دشت ء یک اسکیمے استیں۔ ہو۔ ایشی ء دشت اسکیم ایشی نام ایں۔ ہاں۔ ایشی ء بڈی گاڑی ایر کتا۔ نوں ما ہمے زراں درستاں زوراں، لکے نہ ٹکٹ کناں، بلکہ من نام ء گاڑی در کے۔ اچھا، دشت لانٹری ء ٹکٹ زورے۔ ہو۔ تو شکی ما ہوں یا جا کتا، بنے ہمراہ بدے، ما ہوں نامی زوراں گوں تو، ہوں بزرگ آں۔ ہو۔ ہو۔ گڑا تو منی خواہش ء پورا کنے۔ خواہش ء پورا کناں ما۔ ہاں، در کے ہاں۔ متر دیا نہیں۔ بس شر نہیں، بنے۔ بیا، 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 بنے، بیا۔ بنے، بنے، بنے۔ بلے پجوے نام زور نہیں۔ ہو، ہو۔ ہو۔ بنے گڑا۔ سلام علیکم واجہ۔ واجہ پیکج، صبر کا کمو پیکج۔ پیکج نہیں کر رہی۔ کر رہی نہیں، بس کمر ٹکٹ نہ داں، سیٹ ہمیشہ ٹکٹ والا ہمیشہ؟ ہمیشہ، ہمیشہ گاڑی۔ ہاں، ہمیشہ، ہمیشہ۔ سلام علیکم واجہ۔ وعلیکم السلام۔ واجہ جوڑے، ڈاڈے؟ واجہ وشے، جوڑے، برابر وشے؟ برابرے واجہ؟ واجہ تو وشے؟ دے ڈاڈے واجہ؟ واجہ بھی تو وشے؟ ما جوڑے۔ اس کتا واجہ شما دشت اسکیم ایر کتا، دشت نام سرا کتا۔ جی ہو۔ اور اس تو کا شما چیچے ایر کتا؟ منی سے گاڑی، یک ویٹ ہے۔ گاڑی شاہ، یک، شاہ؟ ویگنر ہے۔ او۔ یک، کیا ہے؟ ہاں۔ باقی سے 125 ہاں۔ پدا ہاں۔ بوشے۔ سے گاڑیاں، سے 125 ہاں۔ شاہ شخص خوش قسمت ہاں۔ ارے واجہ، تو من ٹکٹ کتنے؟ 2000 ہو جا۔ 2000 ہے۔ جی ہاں۔ ٹارگٹ واجہ سی چکے؟ ٹارگٹ بھی 2000 ہے۔ واجہ بڑی شی، اگر یکے بیا تے ہمودا ایڈریس کجا ایں؟ ایڈریس سینٹر جیلے کرا خالد پٹرولیم ہے، اودا بھی نام لکھ رہا ہے۔ او۔ جی ہاں۔ تو واجہ لک کلدار زوری کے، لک کلدار ٹکٹ۔ لک کلدار کی زوری ٹکٹ ہے، گڑا ما آگے منی واسطہ ہوں لک کے زوری گوں۔ منی 50 نام لکھ۔ لک کلدار، 50 نام نمبر ہے، لکھ۔ جو تئی نمبر ہے، بوشے۔ نمبر ہے، نمبر ہے، بولے، نمبر 03366887746، یکے دومی 03313664123، سیمی نمبر 03355977111، یہ صحیح کانٹیکٹ نمبر ہے۔ اکثر ٹکٹ زورگا ہمیں نمبر ء رابطہ ہمیں نمبر بکا۔ میں رابطہ بکا۔ پدا ہاں۔ کمنٹسا جہلا ہوں اے نمبر استا۔ جی، یہ شاہ رخ خان صاحب۔ چارگیں ویڈیو اولی کمنٹسا اے نمبر درو موجود انت۔ گڑا شر، ما رویں لکیں لکیں نہ کاریں ہو۔ بس ٹھیک ہے۔ واجہ من لکیں نہ بدے، تو زبان کتا، واجہ زبان نہ ورے۔ ہاں، ما وتی کا لک کاریں گڑا، نو پدا کتے لک کارے۔ نہیں، نہیں۔ واجہ اے وڑ نبی نا، منی جان پر پیسر لک کاریں۔ ہاں۔ تو زبان کو۔ ہاں، شر، وہ ٹھیک ہے، لک ما، ہاں۔ یا پنجائی لک، یا پنجائی پدا لک کاریں گڑا، یا ہاں، لکیں نو بس مارے۔ سارے، سارے، واجہ بلکھ کی وڑ، بلکھ کی۔ ہاں۔ پنجائی گڑا بلکھ، ہاں، واجہ۔ فیصلہ ایک بار بکرے۔ ما ہاں۔ کہیں نہیں ہو۔ گھر میں فیصلہ کر۔ گھر میں۔ آ گپ پردا، منا یک سوالے گوں تو استے۔ بگوشے، بگوشے۔ سوال ایشی کہ حلوائی دکان چی تو یک ٹکرے حلوا کش ڈنا دور دے، بچا مور بی۔ او۔ او دمی کا پچے اسی مور چرپیا او شرپیا رو۔ او۔ چے گپا با دنیا بھی زانا۔ جاؤ۔ گڑا حلوائی دکان پچا مور نبی؟ بلکہ مورے، ہاں، دوا ہے جا۔ موری دوا ہے بجا، مردمانی سے خطرہ بی۔ ہو؟ حلوائی واقعی دکان سنگت مور نبی ہے، جبا ما مور نئیستے شو۔ اگر کسی اے سوال جواب دا، گڑا ہمیں آئیڈیا چے بیٹھتے، منی کرا شوقی انعام ہستی، ما یہ دیانی۔ او بھائی، حلوا تو ٹکرے دا بنا رئیس تو بجے چیچو مور کہ بلاہیں دکان ہے، حلوا ہے پورے مور نہیں حلوائی دکان ہے۔ تو ہر یک کہ زانت الم کمیس بکنے۔ آؤ، من سنگت پرچے شما، چیم شما۔ ورن نزان آؤ، نہیں۔ بس منا بگوشن تیگے۔